Pathen ol cim Saam number 116 na. Ka ol a van yak dongah Boipa ka lungna. Renna bih ruila ka rahna ol te a van yak. A ha te kai met la van keng dongah, ka hing khui pul amah te ka khue ai. Duekna rui long n'yen tih, phul patangna te ka soah lo. Raina oen kothena long n'ta. Te vengah Boipa ming te ka khue. O Boipa, n'thlon de lah ka ti. Boipa tah renna oen a dongna la om. Mamih Pathen tah lungvatna oen aka be la om. Boipa long thlang thot te a hlip a thung. Ka ngue tangkik vengah kai te n'thlon. O ka hingna, vai ah koep duem bal de lah. Matih tiah Boipa tah ka tengah then. O Boipa, nang long ka hingna he duekna kalong, ka mik roi he mikphi kalong, ka kho roi he paloengna kalong nan thlot poen. Te atah aka hing thli kah ram ah Boipa haiah ka cet poen ai. Ka tangna, te dongah cal la patang ka khang ka ti. Ka lakueng tih rih ruila thlang thli boih he hom aka thui thli boih ni ka ti. Ka tengah a thenna boih dong he ah Boipa he n'tu ka pek tlap van lah ai. Thlonna boengloeng he ka thueng hang selang Boipa ming te ka khue ai. A thlang thli boih haiah Boipa tengah ol ka tap te ka soep sak ai. Boipa mikhuh ah a phu aka tlo koe tah a thlangcim thli kah duekna he ni. O Boipa, kai he na tueihyoeih tangtang ni. Kai tah na tueihyoeih, na tueihyoeih huta kah capa la ka om. Nang long lauthik te nan thlam poen. Omngaih cil thui lucik bulna te na tengah ka non selang Boipa ming te ka khue ai. Thlang thli boih haiah Boipa tengah ol ka tap te ka soep sak ai. Boipa im khui tol lah, o Jerusalem, nang laklung ah ka soep sak ai. Boipa tah koeh u lah. Ol cong thenna ka pekung Pathen thang tri se. Amen.